Terā paʻi ia tere tō i reira i Raro Mataʻi nā, e ʻua tupu mai te haʻutiraʻa ʻo tō feiā ʻāpī. E, tō mātou tere i Raro Mataʻi nei, te uʻi ʻāpī nō Punaʻauia i tere mai 12 nō te ʻāvaʻe nei, mahana pae ra, e ʻia mai te reira i tere mai, fāriʻi maitaʻihia mātou i Raʻiātea nei. Mea naho roa tō mātou faʻaearaʻa, pauroa i te fare ʻāmuiraʻa i hōroʻa mai i tō mātou rima. E te faʻanahoraʻa, e faʻanahohia mai ra nā te pupu i faʻanaho mai te taʻurua, e nei te tauturu ra te mairie Taputapuātea. E, mea naho roa. Nā ʻō nei mātou ʻohipa matara noa mai. Matara noa mai. E nei parau nō te haʻutiraʻa, e mea maitaʻi roa, nā mātou i ʻōmua mai te haʻutiraʻa i te mahana māʻa ra. Mahana māʻa ra, i tira mai te porotētaʻa pauroa, ʻua haʻuti atu mātou hōʻē pupu nō Raʻiātea nei, ʻo te Faʻaroa. E ʻua upoʻotiʻa mai mātou, tamāhine ʻe te tamāroa. Mahana māʻa ra. E te pō tāpati, haʻuti faʻahou mātou, tamāhine tamāroa, nei pupu ʻŌpoa, nō Raʻiātea atoʻa. Nō Raʻiātea. ʻUa upoʻotiʻa atoʻa mai tamāhine tamāroa. E, terā te tō Punaʻauia pupu mātāmua i qualifié-hia. E. Tāpeʻahia mai. Mātou hoʻi ā, tō tā mātou ʻanaʻiraʻa, mātou tō mua roa. E, ananahi ra, te mātou haʻuti ananahi ra, Monirē, te mau pupu te haʻuti. ʻUa faʻaea mai rā mātou. Tā mea, mea qualifié-hia. Mahana toru mātou haʻuti ai, ananahi. Ananahi. Horo noa te pō, tamāhine haʻuti tō tamāhine a Bora Bora. A Bora Bora. E haʻuti mātou i niʻa a Bora Bora, demi-finale. Ananahi pō. E nō te tamāroa, Antoine? Nō tā tamāroa, arauaʻe pō. E tīaʻi ia mātou te haʻutiraʻa i teie pō, i roto ia TRM rāua ASTT. Si e pau mai a ASTT, e haʻuti ia mātou ia Campus, demi-finale. Si e pau ASTT, e hiʻo ia mātou e ʻo vai tā mātou haʻuti. Si, e hiʻo paʻi mātou i roto nei ia ASTT rāua ʻo mea, ʻo TRM. Pau ASTT, te pau ia TRM, te huru e pau nā 3-0. E parau atu ia ʻoe e fifi ia ʻo mea, ASTT. E rave mai ia TRM mua. Te reira mai. Ok. E tīaʻi rā mātou, nō te tamāroa te mahana, e pāpū, qualifié ʻōna i demi-finale. E tīaʻi noa ra nei tāna mea, tāna adversaire. ʻO vai te adversaire. Tō tamāroa tā parau ra, tō tamāroa. Tō tamāhine ra, mea assuré ia ʻo mea, ʻo Bora Bora te adversaire. Tō tamāhine. Tō tamāroa ra, e tīaʻi ia mātou e haʻutiraʻa nō teie pō. I te mea, i roto ānei ia Campus ānei, ia ASTT, ia TRM, rātou noa. I roto ia rātou. E hemo mai roto ia rātou, te ū mai nei, te ū mai nei niʻa Punaʻauia. E, te kōnā, nā reira tāua parau, ā? E, te reira, te tano ʻarea. E, vai, mea maitaʻi te pupu. Ok. Ai te nenei roa. Nā atu e, te vera te hemo fea, ai te taime. E toru toa ra tō mātou i te tātou, rere hoʻi ʻo Jim, i te taime nō toru nō Tapira. E, ʻo Jean-Marc rāua Olivier, tiro atu i te feroma farāni. Ani e haere mai ra, ai e nei, kona e tapu auri. E nei parau, e mea tūtoro tō tātou mau taureʻareʻa i roto i teie nei haʻutiraʻa. E, mea tūtoro tō tātou mau taureʻareʻa, ai te nei parau, mea tūtoro, mea haʻuti, e nei hoa, ʻua mono hoa, terā mea haere mai roto i te pō nei, e nei mea haere mai ʻōna i touriste. Mea haere mai, aro. Māuruuru maitaʻi ia Antoine, nō teie mau parau ʻāpī tā ʻoe e hōroʻa mai ra, roto i te pupu haʻuti tā tātou, e faʻatae atu ʻoe i te tāpaʻo aroha ia rātou atoʻa, e faʻaitoito ā nō teie demi-finale haere mai ra. Ah, ok, māuruuru tā tātou radio. E māuruuru mai ra tō Punaʻauia, a turu mai tō tātou parau ʻāpī, māuruuru maitaʻi. Nā reira, māuruuru Antoine. Nānā.